کٔشیٖرِ ییٚلہِ اِسلام آو، قۄدرٔتی طور پیٚیہِ ضروٗرت مساجدن ہٕنٛز، تَمہِ پتہٕ پیٚیہِ عبادت گاہن ہٕنٛز پیٚیہِ ضروٗرت، تَمہِ پتہٕ پیٚیہِ زیاراتن ہٕنٛز ضروٗرت۔ ییٚلہِ بٔڑۍ بٔڑۍ مشاہیٖر ییٚتہِ روٗدۍ، کینٛہہ گٔے تِمن کینٛہہ موٗدۍ ییٚتہِ، کینٛہہ ٲسۍ لوکل پتہٕ کٲشِر تہِ، بَنہِ زیارات۔ کٲشرٮ۪ن ٲس اکھ میٚمری، اکھ یادداشت، اکھ سانہِ عبادت گاہ کِژھ چھِ آسان۔ یہِ عبادت گاہ ٲس ییٚمہِ ساتہٕ کٲشِر ییٚتہِ بُدھِزمُک بول بالا اوس، ہِندوٗ دھرمُک بول بالا اوس، یِم ٲسۍ میٖنار بناوان، یِم ٲسۍ سٹوٗپاز بناوان، ٲسۍ بُدھِسٹ، ہیٚنٛدۍ ٲسۍ میٖنار بناوان، یَتھ تُہۍ، أسۍ برٛنٛگ وَنان چھِ، یِم چھِ شِکھر بناوان۔ یِمو کٔرۍ یِم سٲری ایٚلِمٮ۪نٛٹ یکجا۔ پتہٕ دوٚپُکھ، سانہِ زیارات تہِ گژھن تِژھے آسنہِ، یُتھ یہِ باسہِ، یہِ چھِ کٲشِر زیارت، یِتھ پٲٹھۍ کٲشِرۍ پٔتمٮ۪ن 500، 1000 ؤرِیس پٮ۪ٹھ عبادات یِتھٮ۪ن تعمیٖرن منٛز کران ٲسۍ، صرف بدلہِ أنٛدرٕ عبادتُک انداز۔ یہِ چھِ نماز أنٛدرٕ پران، یہِ چھِ تِم جامع مسجد۔ اتھ چھِ سُہ سٹوٗپا ٹایپ، ٹرٛفل پش، ترٛےٚ پش، ژور پشٕکۍ وٲر۔ یہِ چھُنہٕ عام مسجدن آسان کینٛہہ۔ اگر شِکھر تُہۍ یَتھ وٕچھِو، یَتھ أسۍ برٛنٛگ وَنان چھِ، دستار دیُت اَسہِ تَتھ، مگر برٛنٛگ چھُ سُہ، یُس ٹِپِکَل ییٚتہِ مندرَن برٛنٛگ اوس۔ یِم سٲری ایٚلِمٮ۪نٛٹ کٔرۍ کٲشرٮ۪و یَکجا۔ یۄس یہِ نٔو عبادت گاہ ٲس، اَتھ عبادت گاہَس دیُتُکھ تیُتھ طرزا، یہِ بَنیو کٲشُر طرزِ تعمیٖر۔ اَتھ چھِ وَنان تہِ وۄنۍ، یہِ حظ چھُ کٲشُر سٹایل آف آرکِٹیکچَر۔ یہِ سلسلہٕ پوٚک پتہٕ لۄکٹٮ۪ن زیارتن منٛز، بڑٮ۪ن زیارتن منٛز، مساجدن منٛز۔ وۄنۍ چھِو تُہۍ کٔشیٖرِ منٛز پرٛٮ۪تھ جایہِ وٕچھان اَمی ٹایپُک طرزِ تعمیٖر۔ کٲشرٮ۪و کوٚر یہِ طرزِ تعمیٖر بیٚیہِ اَکہِ چیٖزٕ خٲطرٕ تہِ استعمال، پنٕنۍ شناخت ایٚسٹیبلِش کرنہٕ خٲطرٕ۔ اکثر زیارات ییٚتہِ چھِو تُہۍ وٕچھان، یِم چھِ تعمیٖر گٔمژٕ ییٚمہِ ساتہٕ ییٚتہِ 30، 31 منٛز تحریٖک شروٗع گٔے۔ اَتھ چھُ عجیٖب دلچسپ اِنٹرفیسا اکھ۔ ییٚلہِ یِم وَنان ٲسۍ یہِ کہِ یِمو ہیوٚت اسٲرٹ پَنُن پان کَرُن بحیثیت اَکھ قوم ؤنۍ توس، تَمہِ ساتہٕ بدلایہِ، کَرِ یِمو یِم عبادت گاہ ٹھیٖک۔ خبر سارنٕے عبادت گاہَن اوسا اَمہِ برٛونٛہہ برٛنٛگ، مگر پَتہٕ بَنٲے یِمو سارنٕے عبادت گاہَن برٛنٛگ تہِ بَنٲوِس، ٹرٛفلز بَنٲوِس، تعمیٖرات تہِ بَنٲوِس۔ یہِ چھُ سلسلہ یَتھ تُہۍ وَنان چھِو کٲشُر آرکِٹیکچَر، مُسلِم آرکِٹیکچَر یا اِسلٲمی طرزِ تعمیٖر۔ برٛونٛہہ ٲس أکِس شہرَس جامع مسجد اَکٲے آسان، باقٕے آسہٕ مُختٔلِف ناوَن ہٕنٛزٕ مسجد آسان۔ آز تہِ چھُ مےٚ باسان جامع مسجد چھِ اَکٲے ییٚتہِ سرینگرَس منٛز۔ اتھنٹِکلی ٲسۍ جامع مسجد بنٲو۔ یہِ بنٲو سلطان سکندرن تَمہِ ساتہٕ، کیٛازِ یِم ٲسۍ أتی روزان۔ اَتہِ اوس بادشاہ اوس أتھۍ ہارِ پربت کِس دامنس تہٕ نوٹِس تام یُس یہِ علاقہٕ چھُ، یِہوے اوس ییٚتہِ شہنشاہن ہُنٛد علاقہٕ۔ تَتھ ٲسۍ زٕ وجہ۔ اکھ بوٚڑ وجہ اوس کہِ شہر اوس بنیومُت، یہِ چھُ، یَتھ چھُ سہلاب دۄہے اوسمُت یِوان، یُس یہِ زٲنہٕ کدل وغٲرٕ چھُ، ڈپریشنُک علاقہٕ۔ بُہٕرۍ کدلہٕ پٮ۪ٹھ تُہۍ ہیوٚر کھٔسِو، تُہۍ بوٗزِو بُہٕرۍ کدل پٮ۪ٹھٕ کوہہِ ماران کِس دامنس تانی یوت اوس ییٚتہِ لینٛڈ ایویلیبٕل، یَتھ نہٕ یوٗپ اوس یِوان۔ تَوٕ کِنۍ ٲسۍ یِمنٕے جاین تعمیٖرات بنان، شہر تہِ اوس یِمنٕے جاین بنان۔ اِن فیکٹ، ہِندوٗ پیٖریڈَس منٛز چھِ اَتھ علاقس دَپان، اَتہِ ٲسۍ یِم بساوان یِمن غٲر کٲشرٮ۪ن، ملیٖچ ولیٖچ ٲسۍ تِمن وَنان۔ کیٛازِ اگر سہلاب تہِ یی ہیٚکھ تہٕ اَپٲری یی ہیٚکھ۔ یِم کٲشِرۍ ٲسۍ اَصٕل، یِم زانن وٲلۍ ٲسۍ، ایٚلیٖٹ یُس ییٚتیُک اوس، ایٚفلوٗنٛٹ کٕلاس یُس ییٚتیُک اوس، روٗلِنٛگ کٕلاس یُس اوس، سُہ اوس أتھۍ علاقس منٛز روزان۔ قۄدرٔتی طور بنے جامع مسجد تہِ أتی۔ یۄس یہِ جامع مسجد چھِ حظ، یہِ آسہِ ہے نہٕ گۄڈٕ اَمہِ ڈایمٮ۪نشَنٕچ کینٛہہ، مگر اَتھ چھُ طرزِ تعمیٖر ایٖرٲنی۔ اِن فیکٹ، تٲریٖخ چھِ وَنان، یہِ اوس صدر الدین خراسانی اکھ آرکِٹیکٹ۔ تَمہِ ساتہٕ ٲسۍ آسان یِم کَمباینڈ سِکِلٕز، آرکِٹیکٹ اوس آسان بناون وول تہِ، آرکِٹیکٹ اوس ڈِزاینَر تہِ آسان، آرکِٹیکٹٕے اوس فٲصلہٕ کران میٹیٖریَلَن وغٲرٕ۔ تٔمۍ سُنٛد ناو چھُ اکثر آمُت تٲریٖخن منٛز کہِ سُہ ہسا اوس اتھ مُہتمِم۔ تہٕ آسہِ ہے سُہ آرکِٹیکٹ تہِ۔ اتھ وٕچھِو تُہۍ، یہِ چھو اکٲے مسجد یۄس منٛزَس ڈالان چھُ، اوپُن سپیس چھِ، یہِ چھَنہٕ کٲشِر اوپُن سپیس کینٛہہ۔ امہِ پتہٕ بنٲو نہٕ کٲشرٮ۪و کٕہٕنۍ مٔشیٖد یِژھ، کیٛازِ تِمن ٲس تۭر لگان۔ ہُہ اوس آمُت اکہِ بڑِ ماحولہٕ منٛزٕ۔ تٔمِس اوس ذہنس منٛز گرٛینڈیور، اتہِ گٔژھ تیٖژ بٔڑ مسجد تہٕ شاندار آسٕنۍ، یہِ گٔژھ بڑٕ خوٗبصوٗرت باسٕنۍ۔ تٔمِس اوس خوٗبصوٗرتی ہُنٛد انداز یہِ کہِ اَتہِ گوٚژھ ایبلوٗشَن، یَتھ وضوٗ کرنٕچ جاے تہِ گٔژھ آسٕنۍ، آبہٕ رَژھا گٔژھ آسٕنۍ، بونہِ گٔژھ آسٕنۍ، تَتھ آز تہِ چھِ۔ تٔمۍ بنٲو یہِ اَمہِ طریٖقہٕ۔ تَمہِ پَتہٕ بنٲوٕکھ نہٕ أسۍ مٔشیٖد کینٛہہ۔ اَتھ لٔگۍ واریاہ نار۔ تَتھ چھُ وجہ، اَتھ ٲس آبٲدی سۭتۍ سۭتۍ کھسان، مکان ٲسۍ سۭتۍ سۭتۍ کھسان۔ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ نار لوٚگ اَتھ اورنگزیبنہِ وِزِ۔ تَمہِ ساتہٕ گٔے یہِ ییٖژ خراب کہِ یہِ پیٚیہِ باضٲبطہٕ نٔو بناوٕنۍ پَتہٕ یہِ مسجد۔ باسان چھُ، اورنگزیبنہِ وِزِ اوس اَمہِ مسجدِ، یِم چھِ آرگینِک سٹرکچر آسان، یِم چھِ پھٔہلان اَکہِ دورٕ پَتہٕ بیٚیِس دورَس پٮ۪ٹھ۔ تَمہِ ساتہٕ یُس طریٖقہٕ چھُ اوسمُت، اورنگزیبنہِ وِزِ چھُ پَتہٕ رِپیٖٹ سُے طریٖقہٕ گوٚمُت، سُے لے آوُٹ، سۄے سپیسِنٛگ تہٕ سُے ڈیٚپتھ چھِ اَتھ رِپیٖٹ گٔمٕژ، بَنٲوٕکھ یہِ حظ مسجد۔ اَمہِ پَتہٕ لوٚگ اَتھ بیٚیہِ، یہِ گٔے خراب حالتَس منٛز۔ اَکھ وقت ووت پَتہٕ، ییٚلہِ پَتہٕ سِکھ دور یور آو، تہٕ تِمو کٔر یہِ ٹیک اوٚوَر مٔشیٖد، یہِ کَرٮ۪کھ کینٛہہ مسجدٕ بنٛد شہرَس منٛز۔ اَکھ یہِ مسجد، بیٚیہِ ٲس نٔو مٔشیٖد یَتھ شاہی مسجد تہِ وَنان، بیٚیہِ چھُ قلعس نزدیٖک سۄ مُلا آخوٗن سٕنٛز مسجد۔ تِمو کَرِ یِم استعمال غلہٕ گُدام نہ، دانہِ وانہِ تھاونہٕ خٲطرٕ۔ پتہٕ ووت اکھ وقت، یِم مسجد گٔے خٲلی، ییٚتہِ آو سِکن ہٕنٛدِ وِزِ گورنر اکھ، تٔمِس اوس شیخ محی الدین ونان۔ سُہ اوس چوٗنٛکہِ مُسلمان، تٔمِس روٗز یہِ فِکر، یِم مسجد وسجد کرٮ۪کھ ٹھیٖک۔ گٔے اتھ مسجد گوٚو اکھ ریپیئر تمہِ ساتہٕ تہِ، میجر ریپیئر سِکن ہٕنٛدِ وِزِ۔ ٲخری ریپیئر گوٚو جامع مسجد ییٚمہِ ساتہٕ ڈوگرٕ راج اوس ییٚتہِ، تَمہِ ساتہٕ کوٚر کٲشرٮ۪و مُسلمانو بَڑٕ اِصرار ڈوگرٕ حکوٗمتَس، دوٚپُس، "اَسہِ چھِ مسجد سٮ۪ٹھاہ خراب حالتَس منٛز۔" اَتھ پٮ۪ٹھ وَنو بہٕ دِلچسپ قٕصہٕ اَکھ تۄہہِ۔ ییٚمہِ ساتہٕ آرکیولوجِکل سٔروے آف اِنڈیا گٔے 19وِمہِ صدی منٛز دِلہِ منٛز ایٚسٹیبلِش، کالونِیَل بِرٛٹِش راجَس منٛز، یِمو سوٗزۍ پَنٕنۍ یِم افسران ٲسۍ ہندوستان کٮ۪ن مُختٔلِف علاقن منٛز، دوٚپُکھ، "ہے، اَتہِ وٕچھتو، اَتہِ ما چھِ کینٛہہ ضروٗرت آرکیولجی پرٛوٹیکٹ کرٕنۍ، آرکِٹیکچَر پرٛوٹیکٹ کرُن؟" خٲر، اَتھ دوران آو جان مارشل، تٔمۍ نیوٗ رپورٹ سوٗزِتھ ہندوستان کِس حکوٗمتس، دوٚپُس، "ہے، تَتہِ چھِ مُسلمان عبادت گاہ بڑٕ خراب حالتس منٛز، یِم گژھن پٮ۪نو۔" تَمہِ ساتُک یُس وایسراے اوس، وایسرایَن لیٚچھ چِٹھۍ مہاراجس، دوٚپنس، "ہے، یِم چھِ ناو اَتہِ یِم مُسلمان مساجد، یِمن چھِ بڑٕ خراب حالت، یِم کٔرِو ٹھیٖک۔" تٔمۍ لیٚچھ نہٕ ییٚمسٕے یوت چِٹھۍ، تٔمۍ لیٚچھ بھوپال چہِ بیگم تہِ چِٹھۍ۔ بھوپال اوس مُسلمان ریاست، تَتہِ ٲسۍ بدھسٹ مانومینٹ واریاہ۔ تٔمِس تہِ، مےٚ چھِ یہِ چِٹھۍ وٕچھمٕژ نیشنل آرکایوز دِلہِ منٛز، تَوکہِ مےٚ چھِ یہِ فایل وٕچھمٕژ۔ یہِ چِٹھۍ لیٚچھِکھ بیگم بھوپال، دوٚپُس، "ژےٚ چھِ ییٚتہِ بودھ دھرمٕکۍ کینٛہہ عبادت گاہ، یِم چھِ بڑٕ خراب حالتس منٛز، یِم کٔرۍتو ٹھیٖک۔" دلچسپ قصہ گوٚو، کٔشیٖرِ ہٕنٛدۍ مہاراجن لیوٗکھ، "بہٕ ہسا چھُس ہندو سٹیٹ، بہٕ چھُس ہندو دھرمٕچ سٹیٹ، چھُ یتھ مذہبس چھُ سرکٲرۍ دھرم اَسہِ ہندو، تہٕ بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ اسلٲمی یا بیٚیہِ غٲر ہندو تعمیٖراتن پٮ۪ٹھ پونٛسہٕ خرٕچ کٔرِتھ کینٛہہ۔" بیگم بھوپال تہِ لیٚکھ یِمنٕے لاینن پٮ۪ٹھ چِٹھۍ، نیشنل آرکایوز منٛز چھےٚ فایل، تتھ منٛز چھُ لیکھِتھ دِلہِ۔ تٔمۍ تہِ لیٚکھ، "بہٕ چھَس اکھ مُسلمان ریاست، بہٕ کِتھ پٲٹھۍ ہٮ۪کہٕ غٲر اسلٲمی تعمیٖراتن پٮ۪ٹھ پونٛسہٕ خرٕچ کٔرِتھ؟" سیکرٹری آف سٹیٹ چھُ تَمہِ ساتہٕ چِٹھۍ لیکھان، آیڈینٹیکل چِٹھۍ، بیگم بھوپال تہِ تہٕ ییٚمِس تہِ۔ تَتھ چھُ لیکھان، یُس ہسا وایسراے چھُ، سُہ ہسا گژھِ سٮ۪ٹھاہ خۄش، he will be immensely pleased، اگر یہِ تٔمۍ برونٛہہ تۄہہِ چھُو سجسٹ کوٚرمُت، یِم تعمیٖرات کٔرِو ٹھیٖک، تُہۍ یِم ٹھیٖک کٔرِو۔ یہِ ٲس اکھ پولایٹ وَتھ آسان، اکھ مُنٲسِب طریٖقہٕ آسان، کَتھ ٲس یِتھَے پٲٹھۍ لیکھنہٕ یِوان۔ ادروایز اوس یہِ فرمان انگریز سُنٛد یِوان۔ نتیٖجہٕ درٛاو، مہاراجن تہِ کٔر کوٗشِش، بہٕ کَرٕ یِم تعمیٖرات ٹھیٖک، ہُہ تہِ کٔر ہُمو تہِ۔ بھوپالَس منٛز تہِ گٔے تِم بدھسٹ تعمیٖرات ٹھیٖک۔ تَتھ دوران ہیٚژٕن ریپیئر شروٗع کَرٕنۍ، مگر اَتھ روٗز پونٛسَن ہٕنٛز ضروٗرت کٔمی واریاہ۔ پَتہٕ تَتھ دوران کٔر کٲشرٮ۪و چَندٕ تہِ جمع۔ یہِ چھُ زیٖٹھ کہانی، کَپٲرۍ کَپٲرۍ آیہِ پونٛسہٕ۔ پَتہٕ آو ڈاکوُک نواب، تٔمۍ تہِ دِتۍ کینٛہہ پونٛسہٕ۔ بہرحال، اَتھ سٹرگلَس منٛز چھُ 20وِمہِ صدی ہٕنٛدِس اوٲیلَس منٛز اَتھ میجر ریپیئر سپدمُت۔ دَپان، سُہ اوس انگریز ییٚتہِ انجینئر اَکھ، تٔمِس وَنان ایوری صاحب یِم۔ تٔمۍ چھِ باقٕے تہِ کامہِ ییٚتہِ کٔرمٕژ۔ تٔمۍ سٕنٛز تہِ روٗز اَتھ منٛز، مشورٕ روٗد اَتھ منٛز شٲمِل۔ تہٕ یُس تُہۍ أزیُک جامع مسجد چھِو وٕچھان، یہِ چھُ 20وِمہِ صدی ہٕنٛدِس اوٲیلَس منٛز، اَکھ اوس حکوٗمتُک تھوڑا سا کنٹریبیوٗشن، بیٚیہِ چھِ کٲشرٮ۪وٕے تہِ پونٛسہٕ دِتمٕتۍ۔ بہٕ چھُس نہٕ یَژھان تفصیٖلَس منٛز گژھُن، یہِ چھِ الگ کہٲنی اَکھ، کِتھ پٲٹھۍ کٔرۍ تِمو تِم پونٛسہٕ جمع، اَکھ اَکھ پونٛسہٕ جمع، پَتہٕ تھٲوِکھ تھانَن منٛز، پَتہٕ گٔے ٹریجری منٛز۔ بہرحال، تَتھ مُفلِسی منٛز کوٚر یِمو یہِ عبادت گاہ اَتھ شاندار اندازَس منٛز تیار کہِ آز تُہۍ یُس یہِ وٕچھان چھِو، یہِ چھُنہٕ باسان یہِ چھُ مُفلِسی تہِ دورُک اَکھ تعمیٖر۔ بیٚیہِ چھُنہٕ اَتھ کانٛہہ بوٚڑ بادشٲہی مدد اوسمُت کینٛہہ یا سرکٲری مدد اوسمُت۔ آز گوٚو اَتھ لگ بگ 100 ؤری پیٚٹھی گوس۔ تہٕ سٹرکچرلی چھُ وُنہِ تیوٗت ساوُنٛڈ تہٕ مضبوٗط، اَتھ چھِ سٹرکچرل اینالِسِس اَسہِ انٹیک منٛز کرنٲومٕژ دۄیہِ لٹہِ۔ دۄشوٕے لٹو توٚر اَسہِ فِکرِ، اَتھ تعمیٖرَس چھُنہٕ کٕہٕنۍ خطرٕ۔ اَتھ چھُ یُتُے ضروٗرت، ییٖژ ہن اَتہِ چھِ، یہِ گٔژھ بچٕنۍ، اَتھ گوٚژھ نہٕ فٔردَر ڈِٹیریوریشن گژھٕنۍ۔ خۄش قسمتی سان چھُ مےٚ باسان، اَتھ چھُ انتظامیہ یُس تَتہِ چھُ، سُہ چھُ اَمہِ چیٖزُک خاص خیال تھٲوِتھ۔ बजाते रहो।